Ahaw, abinoojiidog. Niin, niin, niin. Giin, giin, giin. Gidoozhiitaam ina? Eya', indoozhiitaamin. Ahaw, wiindamawishig ezhinaagoziyeg ozhiitaayeg. Niminwabimin, nibizaan-ayaamin, giwaabamigoo. Ahaw, miigwech izhichigeyeg. Giga-dazhindaamin iskigamizigeng. Mii wa'aw ezhinikaazod ininaatig. Awashime bezhig izhinikaazowag ininaatigoog. Mii dinowa mitig ayaabajichigaazod imaa iskigamiziganing. Waabamoojichaagwaan. Waabamoojichaagwaan. Bezhig izhinikaazo ininaatig. Bezhig izhinikaazo ininaatig. Awashime bezhig izhinikaazowag ininaatigoog. Awashime bezhig izhinikaazowag ininaatigoog. Aabajichigaazo iskigamiziganing. Aabajichigaazo iskigamiziganing. Ininaatigoog maajigaawag ani-ziigwang. Mashkawaakwadin ziinzibaakwadaaboo gisinaag megwaa dibikak. Ningide ziinzibaakwadaaboo aabawaag megwaa giizhigak. Ininaatig baagishi miinawaa maajigaa. Giishpin bagone'wad miinawaa ozhiga'wad ininaatig wii-onjigaa. Aaniin ezhinikaazod wa'aw? Ininaatig izhinikaazo. Aaniin ezhinikaazowaad ongow? Ininaatigoog izhinikaazowag. Aaniindi ayaabajichigaazod ininaatig? Iskigamiziganing. Waabamoojichaagwaan. Waabamoojichaagwaan. Maajigaawag ininaatigoog ani-ziigwang. Maajigaawag ininaatigoog ani-ziigwang. Onjigaawag ininaatigoog aabawaamagak megwaa giizhigak, gisinaag megwaa dibikak. Onjigaawag ininaatigoog aabawaamagak megwaa giizhigak, gisinaag megwaa dibikak. Baagishi ininaatig, ani-maajigaa. Baagishi ininaatig, ani-maajigaa. Ininaatig onjigaa bagone'wad naa ozhiga'wad. Ininaatig onjigaa bagone'wad naa ozhiga'wad. Nitam gidaa-biindaakoojige da-miigwechiwi'ad ininaatig ge-miinik ziinzibaakwadaaboo. Mii dash ge-izhi-bagone'wad. Gaa-ishkwaa-bagone'wad, ge-izhi-ozhiga'wad. Mii zhigwa da-agoojinad gidakikom. Giizhi-agoojinadwaa akikoog, booch igo da-baabii'tooyan ziinzibaakwadaaboo da-ani-maajigaag. Drip, drip, drip. Aaniin ezhinikaazod wa'aw? Ininaatig izhinikaazo. Aaniin ezhinikaazowaad ongow? Ininaatigoog izhinikaazowag. Aaniindi ayaabajichigaazod ininaatig? Iskigamiziganing. Aaniin apii maajigaawaad ininaatigoog? Ani-ziigwang. Aaniin ezhiwebak agwajiing maajigaawaad ininaatigoog? Aabawaamagak megwaa giizhigak, gisinaag megwaa dibikak. Aaniin ezhichiged ininaatig? Baagishi ininaatig, ani-maajigaa. Waabamoojichaagwaan. Waabamoojichaagwaan. Nitam gidaa-biindaakoojige. Nitam gidaa-biindaakoojige. Mii dash ge-izhi-bagone'wad. Mii dash ge-izhi-bagone'wad. Gaa-ishkwaa-bagone'wad, ge-izhi-ozhiga'wad. Gaa-ishkwaa-bagone'wad, ge-izhi-ozhiga'wad. Mii zhigwa da-agoojinad gidakikom. Mii zhigwa da-agoojinad gidakikoom. Gibaabii' da-ani-maajigaag. Drip, drip, drip. Gibaabii' da-ani-maajigaag. Drip, drip, drip. Mii sa azhigwa da-ni-naadoobiiyan. Gaa-biidooyan ziinzibaakwadaaboo gidaa-ziiginaan imaa atoobaaning. Gidaa-ziikoobiiginaan ziinzibaakwadaaboo dabwaa-iskigamizigeyan. Mii sa owapii da-iskigamizigeyan. Aaniin ezhinikaazod wa'aw? Ininaatig izhinikaazo. Aaniin ezhinikaazowaad ongow? Ininaatigoog izhinikaazowag. Aaniindi ayaabajichigaazod ininaatig? Iskigamiziganing. Aaniin apii maajigaawaad ininaatigoog? Ani-ziigwang. Aaniin ezhiwebak agwajiing maajigaawaad ininaatigoog? Aabawaamagak megwaa giizhigak, gisinaag megwaa dibikak. Aaniin ezhichiged ininaatig? Baagishi ininaatig, ani-maajigaa. Aaniin ge-izhichigeyaambaan imaa iskigamiziganing? Nimbiindaakoojige, nimbagone'waa, nindoozhiga'waa, nindagoojinaa akik, nibaabii'. Waabamoojichaagwan. Waabamoojichaagwan. Ginaadoobii ziinzibaakwadaaboo. Ginaadoobii ziinzibaakwadaaboo. Gidaa-ziiginaan ziinzibaakwadaaboo imaa atoobaaning. Gidaa-ziiginaan ziinzibaakwadaaboo imaa atoobaaning. Gidaa-ziikoobiiginaan ziinzibaakwadaaboo izhi-ziiginaman atoobaaning. Gidaa-ziikoobiiginaan ziinzibaakwadaaboo izhi-ziiginaman atoobaaning. Gidiskigamizige noongom. Gidiskigamizige noongom. Gidaa-iskigamizaan 40 daso-diba'oobaan ziinzibaakwadaaboo da-ozhitooyan 1 diba'oobaan zhiiwaagamizigan. Giishpin Anishinaabeg wii-ayaamowaad 5 diba'oobaan zhiiwaagamizigan, aaniin minik daso-diba'oobaan ziinzibaakwadaaboo da-iskigamizamowaad? Da-gikendaman gidaa-dachingagindaan 40 naaning. Gidaa-iskigamizaan 200 daso-diba'oobaan. Waa. Aaniin ezhinikaazod wa'aw? Ininaatig izhinikaazo. Aaniin ezhinikaazowaad ongow? Ininaatigoog izhinikaazowag. Aaniindi ayaabajichigaazod ininaatig? Iskigamiziganing. Aaniin apii maajigaawaad ininaatigoog? Ani-ziigwang. Aaniin ezhiwebak agwajiing maajigaawaad ininaatigoog? Aabawaamagak megwaa giizhigak, gisinaag megwaa dibikak. Aaniin ezhichiged ininaatig? Baagishi ininaatig, ani-maajigaa. Aaniin ge-izhichigeyaambaan imaa iskigamiziganing? Nimbiindaakoojige, nimbagone'waa, nindoozhiga'waa, nindagoojinaa akik, nibaabii'. Waabamoojichaagwan. Waabamoojichaagwan. Gidaa-iskigamizaan 40 daso-diba'oobaan ziinzibaakwadaaboo da-ozhitooyan 1 diba'oobaan zhiiwaagamizigan. Gidaa-iskigamizaan 40 daso-diba'oobaan ziinzibaakwadaaboo da-ozhitooyan 1 diba'oobaan zhiiwaagamizigan. Giishpin wii-ayaaman 5 diba'oobaan zhiiwaagamizigan, gidaa-iskigamizaan 200 diba'oobaan ziinzibaakwadaaboo. Giishpin wii-ayaaman 5 diba'oobaan zhiiwaagamizigan, gidaa-iskigamizaan 200 diba'oobaan ziinzibaakwadaaboo.